Migom rupe, etet peduk dune me. Minyo migom duri ngom nyam doai. Hemo rupai. Agom etelok ai. Agom etelok ami de. Ini saya dia mana? Lucu lura tum, tublak la ai. Aba, minyore tu kua, lucu atau memato, lucu lura memato. Tulap lap lap. Jok minyong ado, ngok baring haman kita. Pamaran. Aduh. Malam. Dena, cani na lura lura gini ngam duk, aba engko tu tublak. Kuak duk kuak. Ya, kaya apa? Apa sih, Pak?